Tëë mi dee la mat kɛ mɛ ca lat den Pastor Jɔɔdɛ man piny. Te lɔc di̱i̱t ɛ good message ɛlɔ̱ŋ. Te lɔc kɛ tɛth ni bi wi̱c wanɛ mɛ kɔn ni te kä Des Moines, Iowa. Lot ɛ wä mɛ ca lat dɛ women group, Sudanese Nuer Women Relief and Child Care. Kɛl gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lot ɛ wä bɛ nɛ kɔn luäk, gaat kɔn bɛ kɛ luäk piny, kä bɛ kɛ luäk rɛy wec wanɛ mɛ kä Des Moines. Kɛ nhiam mɛ naan kat ci wä la kä Pastor Jimmy Dɔbol Pɔt. Cä ben wi̱i̱ wanɛ mɛ lɛ thaar kɛ pay wäl. Ciaŋɛ ni Minnesota kɛ gua̱a̱th bɛr. Cä ben duel Kuɔth wanɛ mɛ kä Zion, kä cä bɛ lɛt kɛ kui̱ dho̱li. Ci kɛ lat i̱ ca lätdɛ nyitdɛ. Latdɛ mɛ nhɔakä jɛ lo̱ŋ kä guiɛ jɛ bakɛ lɛt kɛɛl kɛ nɛy ti kɔŋ, kɛ mɛnh kɔ te ri wi̱i̱ wanɛ mɛ. Ci mi naan ci na ben, ciek mi jiɛn kä City Council cɛ ben nin kɛnɛ Nancy, lot ɛ wä cikɛ ben. Ci kɛn ɛ bi guic nɛ mɛ mi gɔaa. Lot ɛ wä kɔn kɛ kɛ lät banɛ lat kɛ banɛ gaat kɔn, banɛ kɛ luɔc kɔn. Lot ɛ wä kɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ wä dho̱li cikɛ tëë kɛ dhieth ni di̱i̱t kɛ wä cɛ cie cikɛ jiɛɛn kä culture ti kɔn thi̱n. Ɛn jɛn ni lar nɔmɔ ci lɔc tɛth lo̱ŋ kɛ lat mɛ wal. Ɛn bɛ cuɔ̱ŋ lo̱ŋ cu di. Thank you. Okay. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ di ca rɛ math ka nyi bulä. Jɛn team mɛn mɛ in lät kɛ gaat. A kɛn gaat team ti lat kɔ kui̱diɛn. Ɛn jɛn. Team jɛn mɛ. Team mɛ nan bo̱th kɛ Rebeka Nyalam Lau jɛn ɛn. Ram ruac jɛ ram rɛwdɛ. Ɛnɔ. Ram diɔ̱k jɛn nyɛ nɛ nyɛ marɛ. Ram ŋuan jɛn kɔŋ a jac jɛn. Ram dhiec jɛn nyal jɛ. Na nyɛ bo̱th. An doro gal kɛ wi̱c ram mi lo̱k kɔmɛ ran kɛ lat kä wä bɛ volunteer wä bɛ te kɛl. Ka nam ni mun ya jɛ wä ka man pɔt dɔ̱k ya kin wä ɛn jɛ. An mi lar ni mɛ kä wä bä ruac kɛ pastor rɛ kɔda tin ci ruac. Representative da rol buny. Kunɛ cɔl ciöt mi ŋuän ɣöö cɔl nɛ yɛ pastor. Sometimes la kɔm ben ɣöö pastor soda. Ɛn jɛn. Kɛ ɣöö jɛn kuɛ la pastor rɔ mɔ. Ɛn jɛn. Kä jɛn kunɛ yɛ lɛ believe jɛ bä ɣöö nɛ nɛ jɛn. Bɛ lat ɛ tɔ rol bunyä. Bɛ lat ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mat ɛ ruac kuɔth. Kä lɛ ɣöö kuɛ ɣöö kɔc dan kuɛ kä. Ta luac mi di̱i̱t ɣöö cɛ bä ruac ŋuɔlɛ kä nɛ mɛ. Ɛnɔ. A dee a kɔl a lar kɔm na. Pastor a kä dee muɔ̱c in ci ruac. Tɛk kɛl kɔ, a jɛ ram in te luaak mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛn jɛ, lar wee tɛk luaak bä, kɛ ɛ can di̱i̱t wee nɛ nɛ, dee kɛ luaak kɔ dee wee jiök ci pastor. Ɛn jɛ. Dee kɛ lat tɛk luaak, kɛ wee ca kɛ cum ɛ kɛn. Kä kɔn puɔ̱ny na kɔn group mäni mɛ. Ni kɛ tuk kɛ cakɔ tuuc jɛ na wan kɔn diaal kɔn man ɛ gaat. A gaat kɔ kɛnɛ ro̱l kä diɛw kɛ yɛ ma tekɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w kɛn gaat. A yɛn nɛy tɔ bia guiy tɔ bia dhiel ŋa̱c kɛ wä ma kɛ yɛn man ɛ gaat ni. A ta̱wä kɛn kɛ yɛ ni kɛ mëë tuɔɔk ko̱r. Ta̱kɔ thi̱n, mɛn ɛ ruac na. Ɛ mi̱n ni bɛ bɛ ɣɛn in ko̱r paut ni thi̱n ca bi kiɛ ba. Jɛn ɛnan in dee min dee lar nɔmɔ kä video. Kɔn nɛy ti ti kɛn kɔn nɛy ti kɔn in lät kɛ kui̱ gan. Ti kɔn in ti li̱th thɔŋ mi ti nak kɛ gua̱n tɛ̈r. Kä gaat in te ŋuan ɛ bä organization mɛ ci bɛ raar. Bɛ lät kui̱ gan in te kä Sudan, kä South Sudan, kä bɛ lät kui̱ gan te kä bɛ America wan. Ɛn jɛn. Kä bɛ lät kui̱ gan in te kä country mɛ didiɛn mɛ ci mɔ United States. Kɛ ɣöö cakɔ yɛ käm raar gua̱kɛ, käm gɔɔy raar kɛ kui̱ gan South Sudan diaal. Kɛ ɣöö kɔn ma dhɔr. Kä nɔmɔ jɛ gaat ɔ jɛ ɔ. Ɛn jɛn. Kä nɛ jɛn riet inan in dee ma thi̱n, kä ji̱ lɔcdä tɛɛth, kɛ part of record ci ruac. Ɛn jɛn. Dee la tɛth lɔaac in group mɛ, ɣöö kuanɛ mi puɔr wä. Lat mi ca lat banɛ dhil ca jɔɔn in kɔc ti kudun. Kuanɛ tɔk a, cɛn ram kɛ ti tɔk a. Cɛn ram ta̱a̱ da̱a̱n ta̱a̱ in. Ɛn thank you. Ɛn jɛn in dee lar in. Tɔt kanyɛ mama, cɛn ram in. Ba ni la tɛm lɔ cɔrɛ.